Kumare. Kumare. Ay lo. Ta ay na lo. Ho'. Ay, weltanh kumare, tet kanh no' chiyo, la, ila, utu chak' metenh shos no'. Matxa kanoj no' shos hinchiyo, yu salado. Ay, kaw tu' xwale, kumare. Ay, kaw tu' xwale hayinti'. Kotoj yecha ta xhi naj Ichwan. Walin mach yul to nixtej hinchiyo. Kaw ay no' salado tekalis pinoti'. No' uchum. Sapin. Machoj, uchum. Comadreja, uchum, no' tacuatz. Uchum no'. Tacuatz, uchum. Matxa tacuatz, tacuatz. Walin naranh tahle chali. Chonh to naj ni xhiwet. Telanh spekal. Wak'a metx Oso. Hey, ¿tzet am xhali metx Rocky? Ah, Dios. Matxa ye metx Rocky ta halas kolb'i haytu' mach shos hinchiyo. Ay, salado. Paso mach, swap, paso mach, swap, paso. Matxa mach'en no'. ¿Ah? Matxa mach'en no'. Mal kumare, mach'en no' han, telanh kakanoj no'. Kanhk'onh kanoj. Ala, ch'en no', kumare. Ay kanhk'onh hinchiyo han. Kanhk'onh pahan. Ay pax ti' no' tzul. Hablando de huevos, mata tawal chisme. Ay, wam, ay, paxti'. Ya, ay chisme. Jab'e mato, no es que no me gustan los chismes. Tzet, comadre. Ama Yuan. No, ni te lo cuento, comadre. Café. Akanoj, akanoj. Ay, ya me calentaste te' xhina. Ya. Ay, comadre. Matxa maka, matxa maka, matxa maka. Ta ay mak chili. Matxa maka, comadre. Matxa maka. Ay, mach hawil ta chachah no', ay chpila, xhi naj wet han. Y chachoj chawo', xhi naj. Obvio k'in cha. Oh, ta xhi wet han unun chay volcán b'eti' han. Andás, kumare. ¿Mach chaxhiw tet ya' kumpare? Chinxhiw han, ya' kata. Ya, ta ay video, amor, sí, amor. Ta ay video kat xhyalax tet ya'. Video, yo, ah, b'ay chin huli, mach. Ya, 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 hila, b'ab'o, najal tu', mañosa, machoj, puerca. Machoj. Telanh hawasquerosahil, kumare, mas tu' ni, comadre. Telanh hasuerte. Mas tu' ni. Ay kon nino' suerte tu' winhko, xwache hunuj novio. Tik'ilo nino' hasuerte winh. Ke lab'i, ixnamin xa kanoj, machoj no' winaj. Ay, kanhyal sti' winhko, ch'ojin suerte. Comadre, huchan mi winhan. Huchan mi winhan, comadre. Ya, law te' xhina. Chachoaw te' xhi naj, ya', walin maxhtik'a hinsaldo, machoj wal tet naj. Ixami. El que quiere, pues quiere. Ay, ay. Ya, como aquí to, ay paxoj naj, tzet. ¿Ah? Ho', ay uxa. Te chin. Ay, kumare. Yo, ay hink'ul han, kumare. Ay, guácala, puerco al. Yo, hink'ul han, es mejor afuera que adentro, ab' xhi naj Shrek. Ko iwok mi pax no' wal nian. Machoj. Ko, tu', telanh kanh hapa. Ani ni yutanh, kumare. Kumare. Ta como naj tu'. Xhi naj, aléjate. Scarro. Almas de Santa Trinidad. Xhi naj, scarro. Wam, ta yul ch'en xa sb'ey. Tom a tzajayin, kumare. Tonhxa ix che yu naj chalo, toto ti' chalo ye ewi kafi. Yu yixal. Burro, sal yixal naj. Hey, ha'tu' kala ko uchan say ti' yib'anh, b'ab'o. Ay, xam so chali mak sayni swinaj ti', sayni yix. Walin malwenakti'. Ay, kumare, es más, hila jenhan ta sat. Dios mío, ixta' kumare la. No, no, cham kumare. Ixta' halawe hinkumare. Ay. Sati kan, sati. Wam, te b'awa esto, hinto chin mis nanti na sak. Maxhto kumare, hune'to, hune'to. Walin ak'e tanh ti', 10 de mayo. Kumare. Comadre, 10 de mayo. Mak kanhab'a chi, mak kanhab'a b'uni. Ay, wala te hawen así. Oh, yaj mach. Yaj mach ha ch'en melyu han, 35 yinh hunun pura toita. Lahwi tu', chuchito mi ch'alaxoj pax hunekxa. K'ota kaw pala arroz, sila arroz, ulula arroz, mi ch'okoj pax yib'anh, kaw chawes. Recado sib'ya. Snuq' mi ch'alaxoj pax hunek, nixtej snuq' chiyo, sq'ab', xik', nixtej yoj mi xhtixhlaxoj haytu' la sek'. Ya, majito machoj han. K'ota machoj, tu' chuchi tu'. Chek tu'. Mata hana. Machoj. Max moto naj. Ay, kan tal xuta kanay tik'a to machi novio. Ya, wala ayab'a esto. Ay, ayab'a esto. To ay hune' anma xhali, kumare. Tanh ay hune' hinb'ay invitado. Kalawata, comadre, hayin. Maxh b'ay chin to hayinti'. Ay, xhwa' invitar, comadre, 10 de mayo, machoj jab'eni, yaj tonh ti' kotxoh son. Ch'el hapaxti' honi nin Gallo kat wuk'ni. Tonh, walin brava mi ya' xhi. Walin brava. Ya to chin ek'oj wi'a wochan. Ta wi'a kana wochan. Oh, kam machala xhiwen nhun hinto. Ah, to ay xekitu' ko. Ay xekitu' ko. At lanhan walni ta' tawet. Tonh xwi'a wet han. K'ultik'a ta chin to chal tu'. Ya, ganchan. Kanoj hab'o ta', chon ok'e wal tu', chalem ni. Machoj, yaj waxh te una taxista han. Ala, taxi. Ala, b'a, haskanh elawi, kumare. Andás, kumare, machoj. Ati matxa chuway, matxa kasat. Ni las moscas se paran con esta dama. Tonh chal tu', kumare. Chatola, yinho hatu' na. La, hale to machi melyu. Tetu' ni, ay. Machoj, kanoj hab'o ta' b'eti', wal tu' machoj chin konaj ya' kumpare. Chin konaj ya', chin konaj ya'. Chin watx'e hinb'a b'oj naj han, ko k'ul ya modo nanhi taxista. Con cuerpo, chab'a b'oj naj. Machoj, alejay ta xhkan nini playera. Tonh chaltu', comadre, tonh chaltu', comadre. K'ul we ko, yinh ak' ti'an, kumare. Ho', k'ul we ko. Chumate hunch'anhan wam te' nah winaj. Hanin an woj, kumare, yinh kaw chanhe yoj, usmi kicha woj xanh sikso. Ay, kumare. Machi xanh ame ix ha mi'. Tonh chaltu'. Ay. Tet yinh salón ab' xin toh. Hun baile nichik'inh sonh ke tu' ti', ya' to sorpresa, sorpresa. Sorpresa. Kalau mi ko. Hil ko b'a tat. Estoy nixhte'. Kaw chute ke hune'. Aquí está. Ay, chawila, kumare, chawila, chawila. Chawil tu' b'a hasata. Mierda nixhte', kumare, chawila. Ay, mach la. Ay, hames, hames ti' kochan ni kodani. Macha, pues, mu. Tonh, tonh, ya. Hames ti'. Ay, más. Tonh. Ay, kumare, esto te tisu yilinh ko. Wal tu' kaw walakanh al wohaxhmu. Ay, walakanh al wohaxhmu. Ay, ay, ho' mu. Chawila. Ay, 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 si mu. Ay, mi chacha yu. Tonh tik'a mi', tonh. Ay, nana, koxhenh nhochakan ayin ti'. Hin tu' ko xa tawla kanh, maytaxa xhihul naykan. Wal hin tu', ay paxin ti' an, chonh witakwe tila, y saber ta ay nixhte' sak'al nixhte' yoch chiyo swatx'en ti' an, nixhte' ski. Yo k'e chaltu'. Wala chik machi naj wa invitar. Me, ay. Me. Ti' ya' ka habe mache, macha teche, chonh ko macha tako xhila. Macha tako. Kaytan sanhe. Almas, kumare, kanh, kaytan sanhe. Salón nah wet. Haxin tu' chawa' ta melyu, kumare. Ta macha wa invitar. Y tu' ti' ya' wakan ix ichti'. Sabe mi', ay, tanh ti' doña Anita. Ay, tía Anita, wak'akano. Hantaj mi ko k'asanh. Patola. Ay, bendito. Hapaxo, qué tal nhe pax ko melyu, antawala 50 centavo yinh hunun. Chawa', chawa', ya. Ay, chonhe ko anti, yuch'antiyoxh. Hanin wet. Wah, kan suka taco ya. Comadre, ak'te sinko pehkano hach ti'. Hatu' ya', ay. Ay, chawila, kumare, kumare. Ay, paciencia. Ay, tonh ko, ambe, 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 asasa, ambe. Melyu, machi melyu. Ay, tawach. Ay, ya está. Ay, uno está salve. Tan sabe ya, pues yo. Ronaldo. Melyu, melyu. Uno está salve, tía. Ay, ay, kwasiado tu' ya. Tanh ko kami spahaya. Amma. Nan tanh ya b'a. Ay, kan ko chan sma. Chimasawa. Ay, tanh ya. Tanh ya. Bueno, kumare. Ay. Temple wa. Wanh tak kochi nino. Chiyo ko kab'is k'ulal. Chiyo wa taco. Taco. Kanh tu', kanh. Tolo taco. Lanhan lawan, tu' wachan tol chin chi lob'an. Almas. Ho', ho', ixim. Ya' ichi, kumare. Ay, kumare, ch'antiyoxh, chawa' hin cerveza. Osep, bueno. Huevo, huevo, huevo. Ya' k'ule tu' hunenhe kate b'uka. Ay, ay, b'isk'ulal, ku- mare. Ay, hab' wunin, ay, tu' awicham yul norte, wal. Ay, b'isk'ulal ta mach wunin. Ay, sácalo, cantor, kumare. Ay, te me chiti satak'. Ay, ichi. Aló, Día de la Madre. Ay, ay. Toda madre, kaw, macha hab' wunin. Padre, a toda madre. Ay, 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 ay. Ay, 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 wiman, kumare, wiman. Wiman, kumare, wiman. Ay, ay, ay. Ay, sin tola, tatola, tatola. Ay, sin tola. Ay, ay, kanh, kumare. Ay, Dios mío. Ay, hatu' xala kaw kichki kanh ayut, kumare. Ay, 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 por algo. Ella Dios te da. Gracias, señor músico. Gracias. Ay, ay, kumare, machi maka. Anda, hatu' xala kaw privado. Machi kaw privado, kumare. Mach winaj. Anda, chawila, kumare. Ay, ay. Valentín. Ay, ay, tinhanh hila. 10 de mayo. Ham tu' ix hala, may kaw wunin, mak kaw wunin, mak tashlan. Ay, kumare, wa k'asar. Ay, va, el de la lista, conjunto Martínez. Ay, ya, oy pon ni teti, ay. Wa, ta mi kena es tu'. Ay. Kumare, ch'antiyoxh tawet, kumare, ch'antiyoxh tawet. Macha pena, macha pena. Walan, kumare, chaswachan. Ay, chaswachan, kumare. Ay, tahila, ix mujer luchadora. Luchadora. Ay, machi chawa' lucha. Ay. Ay, kumare, wah kan, ay, kumare, bueno sani, kumare, bueno sani. Ay, ch'antiyoxh, ay, tata. Tata. Ak'uni ko kaw kali. Sonh titan tanes. Ay, kumare, ay, ab'i tik'a winaj, kumare. Ay, macha wute, kumare. Ay, tata, wa melyu an, tek'a machi melyu an, tata, wa ti b'ak'ula, ch'antiyoxh. Macha xiwi, tat, macha xiwi. Ay, Carlos. Carlos, ay, toko tela nya tío Julio, tía. Ay, Carlos, ay, Carlos. Ay, es a mí, ya. Ay, Dios mío. Ay, buenas noches, tatas. Tan bonito que lo tocas. Ay, sí, ¿verdad? Suave, ay, xhponhi, cuando haces así, ve, cómo hace mi corazón. Es que tan bonita mi chibola, mire. Y almas, pero ¿cómo se llama? Ay, mero chiveado el patojo. Oye, señor. Almas, que ese ya es un viejito. Sí. Buenas noches, amamín. ¿No puede hablar? No tiene lengua. ¿Cómo se llama tu conjunto? ¿Cómo se llama tu conjunto? Conjunto Martínez. Conjunto Martínez. ¿Dónde viven, pues? Aquí en Carricoma. Almas, tela iskoncha ni son de... Koko may wa iskoncha ni son. Bendito niman chite k'ul, tata. Toko chonhe swin kumare, ta b'axuka ya' chakan soltar ya', te chekan ya'. Ay. Bueno, kumare. Arre, kachin. Tet kumare, wal han, cerveza. Ay, ni masih te' kulingan. Ay, ch'an tiyoxh, mijo. Aweh kanh huno' ko son, aweh kanh huno' ko son, te' chingada, luichi, wako cumbia, wali. Lixha. Lixha, aweh. Ay, tat, aweh kanh la, Lixha tu', aweh. Pisyanh kumare, pisyanh, kumare. Koma chawil hoj, pisyanh, ay. Pisyanh kumare. Ay, ay, Dios mío. Ay, Dios mío, kumare. Chichina, ay, wali. Wab' te' xhpoto, te' xhila. Ho', ta ayto pax. Matx'a ton, ay, ay, suite. Ay, Dios mío. Ay, kumare, wa, puta, kumare. Juicio, kumare, tan impedido, ye ix malago. Choque hin destino an, kumare. Sutan ko yinh ultimato. Aweh ko Destino cruel, aweh ko Destino cruel. Ni'an, ye ix malago, kumare. Ay, kocho yo, eman. Hin kan han, kumare. Ay, ay, ay. Ay, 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 chica, man. Ay, ay, wal han. Ay, ay, kumare. Ay, ay, wak'un eti. Ay, kumare. Ay, Leti. Ay, ay, ta tihe, ta winaj, tato ch'uli. Chin to hayo, ama, oh, muchas gracias. Gracias, Tat. De nada. Chal, chal, te' pax heb' naj istu', komo es. Lawan, ay, ni ch'an tiyoxh tet naj. Kumare, tiyoxh, kumare. Jesús. Kumare. Hey, tawet. Kumare, kinchi. Tawala ni kani. Ch'an tiyoxh, Mam Jesús. Wagradecer, eh. Tawet invitación an. Yuch'an tiyoxh kali. Awas, aja, kok. Madre. Tokonhime ko kumare, konhime ko. Kumare, mach huno' winaj chokti. Ay, kumare. Chawila, kumare, chawila. Ay, más bendito hin kumare an. Ay, tata. Ay, tata, hin kumare an. Ay, Dios mío. Wah, chuxhwal, chwal, ya. Ay, Kumare, parranda. Ay, yamach cámara, ay, k'ti. Ay, weka'm pa. Ay, ay, muchas gracias. Kumare, ay, mach huno' winaj. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo. Ay. Yo me llamo. Pisyanh, kumare. Ay, pisyanh, kumare. Ay, ay, ta xin ay kaya' naj, ta. Yaj maxh ta ch'el kan ti' ita. Ay. K'am to ko cha' yinh anhe ko cha' kan ko tzalalal. Ay, kumare, bueno. Matx'a ni' te' chuk'u. Mach winaj. Mach huno' winaj, kumare. Chawa' cha kanh, al b'oj pono huno' winaj. Ay, wali wala, swa kan xote huno' winaj, wali tay mak ch'uli. Bueno. Ay, ay, kumare. Ay, aweh kanh huno' ko son. Kumare. Ay, le naj cho kino. Ay, Los Martínez, mas ti' ko nu'is xui kanoj an, la weh. Ya kotan ay kaw wab'e swiwi tu' an la. Ay ni k'anchil, ay ni saqchil. Ay, puta. Ay, pas hin naj conjunto ay ko. Ay, Dios. Ay, Dios, madre. Madre. Ay, soy madrecina. Ay, papaíto lindo, papaíto lindo. Ay, ay, yo kok. Ay, ya, te' cha saiko, te' cha saiko. Ay, yo. Ay, ya, get, get. Ay, yo kok. Ay, yo kok. Ay, ay. Cha tab'e sin mamá. Ay, kumare. Ay, ay, naj sonli. Ay, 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 te' winaj, kumare. Ay, ay, ay. Kanh hun ko son, kanh hun ko son. Kaw, kaw. Kaw, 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 kaw. Mas, mas mak kan b'an man kaw kaw nha ya', kuya, ko son, ko ni saqchi. Walin ti' mach, mach wunin. Apni hin 75 años. Ha' tihe ta. Mate cara gula. Ay, tola maxhlahwi kos, tawet. Salud. Ay, ch'an tiyoxh tawet, ch'an tiyoxh. Q'ab' wa' cerveza. Ay, ay, ta chawoche, ay, ay. Kumare. Tunh, ayo, moto, ay, pues tila. Ubit, di. Kumare. Kanh hun ko son. Kanh hun ko son. Aq' huno'. Asi' tu' tet naj Pabel tu'. Ch'an tiyoxh, le. Buenas tardes, buenas noches. Buenas noches, ¿en qué podemos servirle? Muchas gracias. Vas a tocar un mi son de diablo, voy a bailarlo con ese. Ah, con mucho gusto, ahí les vamos a complacer por esta fecha de 10 de mayo. Disfruten a compás de la marimba Los Martínez, acompañando aquí, complaciendo al señor con el son del diablo. Aweh, kocha. Vamos. Ay, comadre, parranda, comadre. Ay, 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 ay. Ay, ya, chach ejkanh, lipas puesto la. Ay, ati wet. Ay, kumare. Ay. Ay. Tomalo. Tenga pena, aquí estamos para complacerles. Chata weyoj, pisk'ule awan, mama, tota sab'a sok. Ay, tokxan komo. Ay, hune' ix ni'an trato weyi an. ¡Ay! Ay, hune' ix ni'an trato weyi an, chismang kutir, hai, paisikan wan, man. ¿Cómo que no? Chin to an. Chin to an. ¿Cómo que te vas con él? Vamos con él. Chonh toyi. Chonh toyi. Chonh to tawinh an, tawinh ko cerveza. Ay, meluan, ay, meluan, ay, meluan. Tonh, chal tu' kumare. Ay, meluan. Ay, kumare, ay, chach ok yinh wat, ay, yinh q'at, b'ay xhmak yat ya'. Ay, meluan, mas depende. Ay, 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 ay.